Joto no sal kaham, tini yo nrao bai ang sa le khnalai choungmo le manoi phamo ni kautma se, hing khe tini yo bo manoi phanaima ni kautma rao no ang tre video pho no snam ha, abo dei khe tini yo chung pha ye, abo dei khe rangkho poicha juga ye lanaima ni kautma wo chung ba dei khe sinkrung rao, abo dei khe krung krungnai rao brao phrungmo ni kautma rao no pho, nailai naima tini yo pho. Hing khe Brian Tracy hinaiha, bo khe author, hing khe books rao kma rao pho bung soi ou, abo dei khe boi rao soi ye bung selling khe ou, abo ni khui phi bung bo phathing kma thing yo, manoi phathing yo beta khe krum se. Hing khe bung kaukti chung no ri ou, nrao manoi pha chánaima ha sing khe aboro few step no nrao follow khe nai nang ou, abo ong khe se nrao success ong nai hingmo ni kautma no. Tini yo bini idea je rimo ni kautma rao no se nrao bai khe nailai naima phai di, hing khe abo no nai na. Poila ma khe understand your customer needs hing ou. Hing khe sai khe sini nangnai customer rao le tma so no nang tong hingmo no, aini sa ou. Khe boro chung si naima sing khe, tini yo Brian Tracy bung sa ni choungmo le kma hing sing khe, nung manoi phai ya khosni skang wo abo je customer nung pha ni choungmo brouh rao le kma ja so nangphi tong, brao ni problem le kma phi, kma ja wo brao khaukchui tong, abo khaukchuimo no nung solve de khe mai nini manoi phamo bai, abo no nung skang poila wo rtuhkhouh di hing sa ou. Ma mi sing khe kau wo nung manoi phan thanng thing rao pho, maha pho chuh yama rao no nung thanng ri mi sing khe brao pho paila sao ya. Ma mi sing khe brao kosto khemo rang no nung meh nai sing khe tini yo lagaman le brao pho ri ya. Brao bo panda chuhmo, brao bo panda nangmo, pai ya youh yangmo jinis no nung rimai mi khe se brao pho pai nai. Abo dei khe nini manoi no brao pho rang bai slái la nai. Aro bo panda poila ma chini step se naima sing khe, chung jeba je manoi phamo, je khosa maimo abo no phamo pho nung ya. Kma so le customer rao le nangphi ye tong, brao bo panda wo chuhmo ma, hing khe brao ni problem no solve khe naima manoi no se rtuh ye pha nai, abo jama no se sikhouh mai nai poila wo nang mi hing ye, Brian Tracy le bung sa ye khnari ou, aro bo panda wo brao no se chung step keha ma chung la nai nang mi. Hing khe kenima no chung thanng na, learn how to sell yourself hing sa ou, nung sasaoh no brekhe phanai, abo no rungwanai nangnai hingmo ma. Abo sing khe poila ma khe boro, second ma khe chung no sa ou, chung phamungma no rungwanai nang ou. Ma mi sing khe chini life wo chung pha rung ya ong mi sing khe, chung tini yo chini product rao no chung tini yo phai lamai ya. Ma mi sing khe tini yo chini kau samung rao, chung approach khemung rao, abo dei khe chung brouh sni yangphi tong pho, brouh sni yagmo dei khe brao bai pal tongmaimo, sasaoh no skang phamaimo, chini product le ham de hamya, abo le knuya khosni kau, nini kau samo rao, nini tini yo kau kchang samo rao, ang khe brao bai khe krunglaimo connection je tongmo nini, abo jama rao no prepare chung khe nai nangnai. Ma mi sing khe pha ya khosni skang, pha ni thanng ya khosni skang wo chung sasaoh no ang customer no kma kau sa nai, hing khe kma ja kau sa nai, abo no khub khe chung ye, ang khe abo no prepare khe ye, practice khe ye, training khe ye, abo dei khe practice khe nai. Abo dei khe ong khe chung abo few second ni bsing yo, abo dei khe somoi klau pho la nai nang ya. Sraha ni bsing yo abo kau samo no chung sleh nai nang nai. Ang brekhe sa nai, ang khe bodei bodei khe sa nai, hing khe bosuh minute la nai. Somoi sraha ni bsing yo ang bo product ni manoi no ang bujaipai nai. Abo dei khe connection khra khra khe ye, skang chini prepare khe ye kau samung rao kma rao abo dei rao khe ye, sasaoh no being bai khe pa poi bo brouh le kaham ma nung lei, ma le hing ye bini bkha no chámaimo, abo emotion, abo jama pho manoi phai ye chánai rao le poila wo brao no practice khemo, training khemo nang ou. Khe kethamma, aboro khe bodei khe sa ou, don't sell, help hing ou. Ang khe nangkhruhmo mai yag naima ni baoh ye le ta pha di hing ye. Tini yo manoi phanai rao beta khe mistake khemo keha ma khe kma hing sing khe, tini yo jeba je nung manoi phamo aini jati gbangma tongmo, brao pho nangkhruh nai kma kmi hing ye chung tuinai ye thanng ou. Abo dei no brao tini yo chini jati krunglaimo ni bsing yo pho, brao abo nini manoi phamo no maha chuhmo kroi brao thing yo, arpho brao abo no kma khe mai ni nangkhruh nai na hing ye ma nangkhruhmo rao tong ou. Arpho manoi pha thing yo le abo jama le ong nai ya hing ye sa ou, Brian Tracy ni phrungmo dei sing khe. Tini yo bung samo le kma hing sing khe, nini jati phungthou, jati ya phungthou, pal phungthou, pal ya phungthou, jepho abo manoi no brao la ya ye youh ya khe ye, abo manoi no la khe brao bo panda wo beta khe lab maimo, abo jama no se khe di hing sa ou. Maha chuh ya ma, nangkhruh ya pho youh ya hing ye, ma lam se hing ye, abo dei khe ong jamo, abo dei khe ongmo le bara se, tini yo chini relative rao wo, chini krunglaimo jati rao wo pho khaukchuimo suh phai, aro bo panda abo dei rao no pho si ya ni nang ou, are hing ye bung sa ye khnari ou. Aro bo panda wo boro wo chung nangkhruh naima ni bo panda wo ma lanai khna hingmo ja wo thanng ya mani khe ye, tini yo bini baoh panda wo chuh papri bo le ang pho nang tong nou, ang pho chuh nou hingmo jama jila wo se khatung ye paimai naima ja no se saohthaih nai hing ye sa ou. Aro sing khe tini yo nrao bai salaimo le bo suh no, hing khe nrao joto no khakchang ha bo video no naimo ni baoh panda wo.